ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບພີ່ນ້ອງເຂົ້າສູ່ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າອີກຄັ້ງໜຶ່ງ. ຊຶ່ງຫົວຂໍ້ທີສອງກ່ຽວຂ້ອງກັບພະຄຸນມື້ນີ້, ເຮົາຊິມາເວົ້າກ່ຽວກັບເລື່ອງຈຳເປັນຈະຕ້ອງຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າດ້ວຍຕົນເອງ. ຂໍເຊີນພີ່ນ້ອງໄດ້ເປີດໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້ານຳກັນ. ເຊີນເປີດຢູ່ໃນໂຍຮັນບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 16 ຫາ 17. ພວກເຮົາທຸກຄົນໄດ້ຮັບພະຄຸນຄົບບໍລິບູນຈາກພະອົງ, ເປັນພະຄຸນຊ້ອນພະຄຸນ. ພະເຈົ້າໄດ້ຊົງໃຫ້ກົດບັນຍັດໂດຍຜ່ານທາງໂມເຊ, ສ່ວນພະຄຸນ ແລະ ຄວາມຈິງນັ້ນໄດ້ມາໂດຍຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາແມນ. ພີ່ນ້ອງ, ຢາກໃຫ້ເຮົາມີໂອກາດໄດ້ອະທິຖານນຳກັນ. ພະເຈົ້າຜູ້ລູກຂໍຍົກຍ້ອງໃຫ້ກຽດພະອົງ, ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າຜູ້ລູກສຳນຶກ ແລະ ຂອບຄຸນພະອົງ ທີ່ພະອົງຊົງຮັກພວກເຮົາທັງຫຼາຍ. ຂໍພະວິນຍານບໍລິສຸດເຈົ້າຊົງນຳຖ້ອຍຄຳຂອງພະອົງ ທີ່ພວກເຮົາຈະສຶກສາຮ່ວມກັນໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ. ມອບໂອກາດຕໍ່ໄປໃຫ້ພະວິນຍານບໍລິສຸດເຈົ້າຊົງນຳພາ ໃນພະນາມພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາແມນ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ, ເຖິງວ່າພະເຈົ້າໄດ້ນຳພະຄຸນມາສູ່ໂລກນີ້, ມາສູ່ມວນມະນຸດທັງຫຼາຍ ໂດຍຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າກໍແລ້ວແຕ່, ແຕ່ວ່າເຮົາທັງຫຼາຍນັ້ນຈຳເປັນຈະຕ້ອງຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າດ້ວຍຕົນເອງ, ຊຶ່ງບໍ່ສາມາດຮັບແທນກັນໄດ້. ເຮົາຈະໄດ້ຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານັ້ນ, ເຮົາຊິຮັບໄດ້ແນວໃດພີ່ນ້ອງ? ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າວ່າ ພະຄຸນ ແລະ ຄວາມຈິງມາທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເພາະສະນັ້ນພີ່ນ້ອງ, ເຮົາທັງຫຼາຍຈຳເປັນຈະຕ້ອງຕ້ອນຮັບເອົາອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ ເປັນພະຜູ້ໂຜດໃຫ້ພົ້ນຈາກບາບກຳ. ເພາະສະນັ້ນເຮົາຕ້ອນຮັບຢູ່ໃນໂລມບົດທີ 10 ຂໍ້ທີ 9 ນີ້ວ່າ ຮັບດ້ວຍປາກ, ເຊື່ອດ້ວຍໃຈ. ຮັບດ້ວຍປາກ ໝາຍຄວາມວ່າປາກເຮົາກ່າວວ່າພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າເປັນພະຜູ້ໄຖ່, ວ່າພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນເປັນຜູ້ທີ່ນຳເອົາພະຄຸນ ແລະ ຄວາມຈິງມາສູ່ມວນມະນຸດໃນໂລກນີ້. ຮັບດ້ວຍປາກ, ເຊື່ອດ້ວຍໃຈ, ໝາຍຄວາມວ່າປາກກ່າວ, ໃຈເຊື່ອ. ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ, ປາກກ່າວ, ໃຈເຊື່ອ, ເຊື່ອວ່າພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນເປັນພະຜູ້ໄຖ່ ໂຜດໃຫ້ພົ້ນຈາກບາບກຳ, ແລ້ວພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານັ້ນກໍຈະເປັນຂອງເຮົາ. ຮັບເອົາພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າກໍເທົ່າກັບຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະອົງ, ເພາະພະເຈົ້ານັ້ນໄດ້ໃຫ້ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ພະຄຳພີທີ່ເຮົາໄດ້ອ່ານຜ່ານໄປນັ້ນ ບອກວ່າກົດບັນຍັດນີ້ມາທາງໂມເຊ, ແຕ່ພະຄຸນ ແລະ ຄວາມຈິງມາທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ສະນັ້ນ ຢູ່ໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ, ກິດຈະການບົດທີ 15 ຂໍ້ທີ 11 ກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ຢ່າງຊັດເຈນເຊັ່ນດຽວກັນ ວ່າເມື່ອເຮົາໄດ້ຕ້ອນຮັບເອົາອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນ, ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າກໍເຂົ້າມາຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ພະຄຳເຮັບເຣີບົດທີ 4 ຂໍ້ທີ 16 ກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ວ່າ ເຮົາໄດ້ເຂົ້າໄປເຖິງພະທີ່ນັ່ງແຫ່ງພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານັ້ນ ໂດຍຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເພາະສະນັ້ນ, ຖ້າເຮົາຢາກໄດ້ຮັບພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ, ເຮົາຈຳເປັນຕ້ອງຮັບເອົາອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ແລະ ຢູ່ໃນພະທຳໂລມບົດທີ 5 ຂໍ້ທີ 21 ກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ເຊັ່ນດຽວກັນ ວ່າພະຄຸນອັນອຸດົມທຸກຢ່າງຂອງພະອົງນັ້ນມາທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເຮົາໄດ້ຮັບພະຄຸນຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເພາະສະນັ້ນ ຄຣິສຕຽນທັງຫຼາຍ, ຄົນທັງຫຼາຍ, ໃຫ້ເຮົາທັງຫຼາຍນັ້ນໄດ້ຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ຄຣິສຕຽນໄດ້ຮັບເອົາອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນ, ເຮົາຮັບແລ້ວ, ແຕ່ຫຼາຍເທື່ອເຮົາຍັງ ພີ່ນ້ອງ ລະເລີຍ. ຫຼາຍເທື່ອເຮົາບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານີ້ເປັນພະຄຸນບໍລິບູນ. ບໍລິບູນໝາຍຄວາມວ່າ ທັງຝ່າຍຈິດວິນຍານ, ທັງຝ່າຍຈິດໃຈ ແລະ ຝ່າຍຮ່າງກາຍ. ພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າມາໃນໂລກນີ້, ພະອົງມາແກ້ທາງດ້ານຈິດວິນຍານໄຖ່ບາບ, ຈິດໃຈໃຫ້ມີສັນຕິສຸກ, ຮ່າງກາຍໃຫ້ໄດ້ຮັບພະພອນນານາຊະນິດ, ໄດ້ຮັບການຢຽວຢາຮັກສາ. ເພາະສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງ, ເມື່ອເຮົາຮັບອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ພະພອນອັນບໍລິບູນ, ພະຄຸນອັນບໍລິບູນທີ່ພິເສດຈາກພະເຈົ້ານັ້ນ ກໍຈະຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ. ຢູ່ໃນຊີວິດຂອງເຮົາ ພີ່ນ້ອງ ແລະ ເຮົານັ້ນສາມາດເຂົ້າເຖິງພະທີ່ນັ່ງແຫ່ງພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ ໂດຍຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າເຊັ່ນດຽວກັນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກ. ແລະ ອັນທີສອງ ພີ່ນ້ອງ ຈຳເປັນຕ້ອງຮັບເອົາພະຄຸນດ້ວຍຕົນເອງ. ປະການທີສອງນັ້ນ ເຮົາທັງຫຼາຍຈຳເປັນຈະຕ້ອງຍອມຮັບວ່າພະຄຸນອັນບໍລິບູນທຸກຢ່າງຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້ານັ້ນ ເຮັດໃຫ້ເຮົາທັງຫຼາຍນີ້ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຮັບຄວາມພົ້ນ ເມື່ອເຮົາຮັບເອົາ. ເຮົາໄດ້ຮັບຄວາມພົ້ນ, ພົ້ນຫຍັງແດ່? ໜຶ່ງ, ພົ້ນຈາກບາບກຳ. ສອງ, ພົ້ນຈາກອຳນາດຂອງຜີມານຊົ່ວຮ້າຍ. ສາມ, ພົ້ນຈາກອຳນາດຂອງການສາບແຊ່ງຕ່າງໆ ເມື່ອເຮົາຢູ່ໃນພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ເພາະວ່າພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານັ້ນຢູ່ໃນເຮົາ ແລະ ສິ່ງຕ່າງໆນັ້ນບໍ່ສາມາດທີ່ຈະແຕະຕ້ອງເຮົາໄດ້. ແລະ ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົານັ້ນ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຮັບພະພອນນານາຊະນິດ. ໄດ້ຮັບພະພອນນານາຊະນິດ ໝາຍຄວາມວ່າພະພອນທຸກຢ່າງ ມາໂດຍພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ຊຶ່ງພະຄຳພີໃນນີ້ໃຊ້ຄຳວ່າ ພະຄຸນຊ້ອນພະຄຸນເນາະ. ຢູ່ໃນປາຍຂໍ້ທີ 16 ໂຍຮັນບົດທີ 1 ປາຍຂໍ້ທີ 16 ນີ້ບອກວ່າ ໄດ້ຮັບບໍລິບູນໂດຍທາງພະອົງ ເປັນພະຄຸນຊ້ອນພະຄຸນເນາະ. ໄດ້ຮັບຄວາມພົ້ນກໍໂດຍພະຄຸນ, ໄດ້ຮັບພະພອນນານາຊະນິດກໍໂດຍພະຄຸນ, ໄດ້ຮັບການຢຽວຢາຮັກສາຕ່າງໆ ກໍໂດຍພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ບັດນີ້ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານີ້ຫຼາຍສ່ຳໃດພີ່ນ້ອງ? ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຢູ່ໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ ອົບພະຍົບບົດທີ 34 ຂໍ້ທີ 6 ໄດ້ກ່າວໄວ້. ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າເວົ້າຈັ່ງໃດ? ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ, ພະເມດຕາຂອງພະເຈົ້ານີ້ ພະອົງອົດກັ້ນ ແມ້ກະທັ່ງເຮົາເຮັດຜິດພາດຫຼາຍຮ້ອຍເທື່ອ, ຫຼາຍພັນເທື່ອ, ແຕ່ວ່າພະພິໂຣດຂອງພະເຈົ້າມີແຕ່ສອງສາມເທື່ອ, ສອງສາມເຊັ່ນຄົນ, ຫຼາຍພັນເຊັ່ນຄົນ ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ພະຄຳພີໃຊ້ຄຳວ່າພະຄຸນ ແລະ ພະເມດຕາຂອງພະອົງຄວບຄູ່ກັນໄປເນາະ. ແລະ ຢູ່ໃນພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ ຢູ່ໃນ 2 ຕີໂມທຽວ ບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 9 ກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ເຊັ່ນດຽວກັນ ກ່ຽວຂ້ອງກັບເລື່ອງພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ແລ້ວຢູ່ໃສອີກພີ່ນ້ອງ? ໂລມບົດທີ 6 ຂໍ້ທີ 1 ໂລມບົດ 6 ຂໍ້ທີ 1 ກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ວ່າ ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານີ້ເຮັດໃຫ້ເຮົາທັງຫຼາຍໄດ້ຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ພົບກັບຄວາມເມດຕາປານີຂອງພະເຈົ້າ. ຂອບຄຸນສັນລະເສີນພະເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ເພາະສະນັ້ນ ເຮົານັ້ນພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ໃຫ້ຄວາມສຳຄັນ. ເຮົາຮັບເອົາ, ເຮົາຍຶດ. ບັດນີ້ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້ານີ້ສູນເສຍໄປໄດ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມີພະຄຳບາງຕອນ, ຖ້າຫາກວ່າເນາະ ເຮົາຫາກເຮັດຜິດບາບຊ້ຳແລ້ວຊ້ຳເລົ່າຫຼາຍເທື່ອບໍ່ກັບໃຈ, ເພິ່ນວ່າ ຢ້ານພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າຈະໝົດໄປຈາກຊີວິດຂອງເຮົາ. ແນ່ນອນພີ່ນ້ອງ, ເຮົາເວົ້າ, ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າເວົ້າແລ້ວ, ພະເຈົ້າຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ຮ້າຍຊ້າ ແຕ່ເຕັມໄປດ້ວຍຫຍັງ? ພະຄຸນ ແລະ ພະເມດຕາ. ແຕ່ເຖິງວ່າພະເຈົ້າຮ້າຍຊ້າກໍຕາມພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ແມ່ນ ໂອ້ຍ ພະເຈົ້ານີ້ຮ້າຍຊ້າ ເຮົາຊິສືບຕໍ່ເຮັດບາບອີກ. ເຮົາໄດ້ລອດໂດຍພະຄຸນ, ເຮົາໄດ້ຮັບພະພອນໂດຍພະຄຸນ, ເຮົາຮັບເອົາແລ້ວ, ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າຈະບໍ່ສູນເສຍໄປຈັກເທື່ອ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ແນ່ນອນພະເຈົ້າອົດທົນ. ເພາະສະນັ້ນຫຼາຍເທື່ອ, ບາງເທື່ອຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ເຮົາເຮັດຜິດພາດ, ບໍ່ວ່າຈະເປັນທາງດ້ານວາຈາ ເວົ້າຜິດ, ບໍ່ຖືກຕ້ອງຕາມພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ, ຫຼື ບາງເທື່ອຄວາມຄິດຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສອດຄ່ອງກັບພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ, ຜິດຕໍ່ນ້ຳພະໄທຂອງພະເຈົ້າ. ບາງເທື່ອການກະທຳຂອງເຮົາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ສອດຄ່ອງກັບພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ແຕ່ລາງເທື່ອເປັນຫຍັງເຮົາຍັງໄດ້ຮັບພະພອນຢູ່? ກໍຍ້ອນພະຄຸນຊ້ອນພະຄຸນ, ຍ້ອນພະເມດຕາຂອງພະອົງ. ແຕ່ກໍບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມເຮົາຈະສືບຕໍ່ເຮັດບາບຕໍ່ໄປ. ໃນພະຄຳກາລາເຕຍກໍໄດ້ກ່າວໄວ້ພີ່ນ້ອງ, ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາໄດ້ຮັບຄວາມພົ້ນໂດຍຜ່ານທາງພະຄຸນ, ເຮົາຮັບເອົາແລ້ວ ເຮົາຈະສືບຕໍ່ເຮັດບາບ. ແຕ່ພະເຈົ້າບອກວ່າຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ຢ່າໃຊ້ເສລີພາບນັ້ນໄປເຮັດໃນສິ່ງທີ່ຜິດ. ພະເຈົ້າບອກວ່າຢ່າໃຊ້ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າໄປໃນທາງບໍ່ຖືກຕ້ອງ. ເພາະສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກທັງຫຼາຍ, ພະເຈົ້າຕ້ອງການຢາກໃຫ້ຊີວິດຂອງເຮົານີ້ມີເສລີພາບ ແລະ ດຳເນີນຊີວິດທີ່ດີຖວາຍກຽດແກ່ພະເຈົ້າ, ຕອບສະໜອງຕໍ່ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ. ເພາະສະນັ້ນ ຂໍໜູນໃຈພີ່ນ້ອງ ແລະ ຂ້ານ້ອຍເອງເຊັ່ນດຽວກັນ. ເຮົາຈຳເປັນຈະຕ້ອງຫຍັງພີ່ນ້ອງ? ຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າດ້ວຍຕົນເອງ. ແທນກັນບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຮັບເອົາອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ເຮົາໄດ້ຮັບພະຄຸນ ເພາະພະຄຸນມາທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ເຮົາທັງຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຍອມຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າ, ຄວາມບໍລິບູນທຸກຢ່າງເປັນຂອງເຮົາ ຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ຜ່ານທາງພະຄຸນຂອງພະອົງ. ແຕ່ວ່າເຖິງວ່າພະເຈົ້າໃຫ້ພະພອນເຮົາ ເມື່ອເຮົາຮັບເອົາ, ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້. ເຖິງວ່າພະເຈົ້າມີພະຄຸນ ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມເຮົາຈະສືບຕໍ່ເຮັດບາບຕໍ່ໄປ. ຖ້າພີ່ນ້ອງໄປອ່ານໃນກາລາເຕຍ, ໃນພະທຳໂລມ, ໃນພະຄຳເອເພໂຊ, ແຕ່ຍ້ອນພະຄຸນ ແລະ ພະເມດຕາຂອງພະອົງຫັ້ນ ພີ່ນ້ອງ, ໃຫ້ເຮົາດຳເນີນຊີວິດຖວາຍກຽດແກ່ພະເຈົ້າ, ໃຫ້ເຮົາມີໄຊຊະນະ, ໃຫ້ເຮົາຕັດໂສ້ຕວນຂອງມານຊາຕານທີ່ຖ່ວງເຮົາ. ເປັນຫຍັງຈັ່ງເວົ້າຈັ່ງຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງ? ພະຄຳເຮັບເຣີບອກວ່າ ພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າອາດຈະເສຍໄປຈາກຊີວິດຂອງເຮົາ ຖ້າຫາກເຮົາຍັງສືບຕໍ່ດຳເນີນຊີວິດ ບໍ່ຢູ່ໃນທາງຂອງພະເຈົ້າ, ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນພະຄຸນພະເມດຕາຂອງພະອົງ. ສະນັ້ນ ພີ່ນ້ອງທີ່ຮັກທັງຫຼາຍ, ໃນເວລາທີ່ຜ່ານມາ ພີ່ນ້ອງ, ເຮົາໄດ້ຮັບເອົາພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າດ້ວຍຄວາມໝັ້ນໃຈແລ້ວຫຼືຍັງ? ແລະ ເຮົາໄດ້ດຳເນີນຊີວິດສົມກັບພະຄຸນຂອງພະເຈົ້າທີ່ເຮົາໄດ້ຮັບເອົາແລ້ວຫຼືບໍ່? ຖ້າເຮົາໄດ້ເຮັດແລ້ວ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຍັງລະເລີຍ, ເຮົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ໃຈ, ມື້ນີ້ພະຄຳຂອງພະເຈົ້າມາເຖິງທ່ານທັງຫຼາຍ, ມາເຖິງຂ້ານ້ອຍ. ຂໍພະວິນຍານບໍລິສຸດເຈົ້າຊ່ອຍພວກເຮົາທັງຫຼາຍທີ່ຈະເຊື່ອຟັງຖ້ອຍຄຳຂອງພະອົງ. ໃຫ້ເຮົາໄດ້ກົ້ມໜ້າລົງ, ພີ່ນ້ອງ, ເຮົາຈະອະທິຖານນຳກັນ. ພະເຈົ້າພະບິດາ, ຜູ້ລູກໂມທະນາຂອບຄຸນພະເຈົ້າ ສຳລັບພະຄຸນຂອງພະອົງທີ່ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍໄດ້ຕ້ອນຮັບເອົາຜ່ານທາງອົງພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ, ເຮັດໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍທັງຫຼາຍໄດ້ຮັບຄວາມພົ້ນ, ພົ້ນຈາກຄວາມບາບ, ຈາກມານຊາຕານ, ຈາກສິ່ງຊົ່ວຮ້າຍ, ເຮັດໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍໄດ້ຮັບພະພອນນານາຊະນິດຕ່າງໆ ທີ່ພະອົງຊົງປະທານໃຫ້. ແຕ່ເຖິງປານນັ້ນກໍຕາມ, ໃຫ້ພວກຂ້ານ້ອຍດຳເນີນຊີວິດມີຄວາມລະມັດລະວັງ ທີ່ຈະຕອບສະໜອງຕໍ່ພະຄຸນຂອງພະອົງ. ຜູ້ລູກໂມທະນາຂອບຄຸນພະອົງໃນພະນາມພະເຢຊູຄຣິດເຈົ້າ. ອາເມນ, ອາເມນ. ຂໍພະເຈົ້າອວຍພອນພີ່ນ້ອງທຸກທ່ານ, ພະເຈົ້າອວຍພອນ.